पीरूदा, ई भैंसा कुड़ा पे हाका, वई घणी टेम, बांधा अबे। हाँ यार पीरिया, साला आपी तो यार। अरे घंटो खाण वई सली तो भैंसा, 9 बजे की, 8 बजे की सरी री तो। सालो, बांधा ने सालो लखा आना सालो। तो मु जाऊं पलटेन लाऊं भैंसा। अरे भैंसा घेरा घेरी कर ला आपी, लई साला आपणे कुड़ा पे। का रे सोरा, कई भैंसा अबे ती हाकी थी का रे, घर ती लाया ने 1 घंटो व्यो कोनी ने भैंसे बांधो थी कुड़ा पे। सारो क्या है सारो? अरे जीसा, सोयाबीन को कुट्टो है तो है, वहाँ कुड़ा पे पड़्यो। लाकी दांगा एक एक तगारो। धापी जागा ई तो, 1 घंटो सली ने एक तगारो पाला में तो डट वई जा भैंसा। ने फिर 1 बजे आईने पाणी वती दुआणा है। का रे सोरा, एस पाणी कतरो पड़्यो सोयाबीन काटती वेरा? सब तो सोयाबीन को कुट्टो आलो वयो, खावे कोनी, भैंसा तक मुंडा न लगावे ना कुट्टा के। आधो खावे ने आधो वगाड़े। ने कारो पड़्यो तो गंदई रो कुट्टो तो। हैं? ना, भैंसा ए कुट्टो लाक्या धापेगा कई? घंटो 1.5 घंटो सरा दे को ना भैंसा ए। ए सारा की अतरी समस्या था मालूम नी पड़ रही है। 1.5 महीनो और गयो कि फिर कई खवाड़ोगा भैंसा ए, कुट्टो खतम हो जाएगा। अरे जीसा, अणी बले मु दादा ही की रो के भैंसा थोड़ी देर वो सरवा दे, ये तो की रो के लई साला हमें ने। मारी बात नी मान रही है तो। का रे लिप्पण, मारो एकला को नाम लियो तू, थारो तो मन तो लई जावा को। अरे जीसा, मी तो रोज 1 घंटो सरई रहा हो, ज्यादा न सरावा। थाए सारा की मालूम नी पड़ी नी नाना। बीड़ा था पेला माके जमाना में सारा का, सब थाने फाड़ी लाके ने खेत कर लिया। अबे सारो ही कोनी, मेरा मेरा पे सोमा शाम सारो खवाड़ दो न वा, घर सारो है थाके, पूरा है? खाली सोयाबीन को कुट्टो भर्यो ने उई कारो, ने उई थोड़ो के दो ट्राली। आधो ऊपर कुट्टो तो आलो वयो तो लई नी पाया आपी, सब में वादी मेल नी पड़ी। तो का रे नाना, उई खतम वई जागा, एक ट्राली और वंच्यो, 1-1.5 महीना बाद कई खवाड़ोगा? पसे कई वेगा, भैंसा वेसनी पड़ी जागा ते। अरे जीसा, रजको बरसी वई तो रखी आपा ने। अरे रजको बरसी आई है, काटवा लागी जाऊंगा 8-10 दिन बाद। तो एक टाइम तो रजको बरसी लाखांगा ने, एक टाइम सरावांगा ने, थोड़ो बहुत पालो लाखांगा ने। सोयाबीन का कुट्टा थी वई जागा। अरे अतरी कई आपणे डांडा वेसा की नौबत थोड़ी आएगा कई। का रे पीरिया, रजको बरसी के आज आई री कई, हाल तो 15 दिन और नी आए, नानी नानी तो है ने। ना कदी खवाड़ेगा ना भैंसा ए काय काटी ने तू? भैंसा तो सब दूध में 1-1 किलो बेगी ने। दो भैंसा दूध दी, दोई को मन खाट से ही नी वई री है। अरे, रोज रोटा सोपड़ी री मु ने, रोज खतम वी रो घी तो, एकटो तो वी नी रियो। नामिक नामिक तो दूध दी दोई भैंसा ने। एहे, भैंसा दूध में उतरी गई देखो तो। अणा के तो 1-1 घंटो सरने भैंसा बांधनी है। बड़ा अणा के तो फैक्ट्रिया साल री है, फैक्ट्रिया जाइने हमारनी अड़ाई तो। क्या गांव में कई है? 9 बजी, हाल तो 11 बजे रोट्या बनेगा ने जीमजो 11 बजे बाद। कोनी, जाइने वां लोगा के हंडे गप्पा हाकेगा ई तो, सुनाव की वाता करेगा वां जाइने सोराया पे। अरे भैंसे असी दे तो, कई पोर हाउ सारो तो, तो पोर ज्यादा दूध दियो का ना भैंसा ने। रेवा दो जीसा थी, पोर को पोर ही एक एक लोटिया दूध देती तो, भैंसा असी दे तो। ए पीरिया, पोर की तो वात ही मत कर। पोर तो 5-5 किला का दो टिप्पण भरी गया था घी का। ने पोर तो मने यो मन महीनो लागे लागे इतो था कि वरुण बांधी थी, 10 किलो वरुण का लाडू बांध्या था, तो ही 1 किलो टिप्पण कोर वंच्यो थो घी को। जो आपणे रमकुड़ी है नी, वणके डिलीवरी थी, वणके जापो व्यो तो 3 किलो घी मने वणके हंडे मेल्यो, आपणे वेजी के हंडे वणके बले। तो ही घी पड़्यो तो घर में, नाना। और अबे तो स्थिति या है कि रोज बापला वणे लो नी घर में, तो रोटा कोरा रई जा हांस का, एक टेम खाई सको, एक टेम तो कोरास खाणा पड़े। अतरो तो घी एकटो वी रो खाली एस। अरे एस घी नी एकटो वी रो तो मु कई करूँ काकी। माके हिसाब ती मैं सारो पाणी सब करी रिया है, भैंसा की पूरी हाथ में राखी री माने। टेम पे सरे रा, टेम पे पाणी होते रा, टेम पे घर ले रा। अबे घी को तो माके हाथ में कोनी। का? थाके हाथ में क्यों कोनी का नाना? 1 घंटा तो भैंसा सराई रा थी। अब्बा सराओ 11 बजे तक, भैंसा डट वई जाई। पानी पी ले जाइने ने असो दूध दे लीलो खाई ले जो बाल्टिया भरी दे दूध की। बिसारी भैंसा तो 1 घंटा सरे ने 1 घंटा आधो पालो खावे ने आधो वगाड़े, भूखी तो री री। दूध वणे कई को फिर? अरे काकसा, पोर भी 1 घंटो सराता, वी तो ज्यादा नी सराता। ए नाना, पर पोर सोयाबीन को कुट्टो हाउ थो। जो कुट्टो सब साटी जाती भैंसा। जो कुट्टा ती वणा के थोड़ो रत वई जातो तो धापी जाती वी। जो दूध हाउ वणतो। एस तो नाना घर में कुट्टो यसो है कि भैंसा ऊंगी ना आधा पे तो पोटा कर दे ना पग दई दे। खावे थोड़ी पसे बाद में कई। जीसा, आपणे गाम में नरई पूरा वेचा वारा आवे, ट्राली वारा, तो पूरा लई लो के। ए नाना, वी पूरा तो घणा महंगा पड़े नाना। आपणे घर को एक पूरो ने वणी ट्राली का पांच पूरा बराबर है। नाना नाना गोटिया तो रे वी ने, महंगी कतरी पड़े वी, एक एक गोटी 5 रुपया की पड़े वा। तो घणा महंगा पूरा नाना वी तो। अरे एक भे 10 पूरा खवाड़ो जद जाई ने तो वा थोड़ी बहुत वणके पेट में कई जावे। अरे ऊ सारो तो आपी एक ट्राली ला तो आपणे पांच ठोड़ है। अरे एक 10 दन में एक ट्राली पूरा खाई जा वी तो। ओ जीसा, सारो काटणो ने वणको भाड़ो ने कतरो महंगो पड़े। 5 रुपया पूरो तो लेगा हमें वारो। अबे 2 रुपया ने 3 रुपया वो जमानो गयो जीसा, पूरा तो वणीज भाव में लेणा पड़ेगा था। दो ट्राली तो आपणे वाड़ा में लकाणी पड़ेगा, भले कई कर लो थी। क्योंकि यहाँ सराव को कतराक दन है, महीनो खाण और सरेलागा, वणके बाद क्या रेगा सारो सरुआ मु। अरे ई भैंसा तो लोटिया दी री है, गिलासा पे आई जा दूध। अबे तो कुदी जागा ई भैंसा, मोन लागे ज्यादा दन देगा ई, क्योंकि अणाए कई मली तो री कोनी खावा को थी खीरा नी चापती तो। अरे बरसी मल जा तो आपा पर थोड़ी तो घणा आपणे पांच पांच भैंसा में तो बरसी कई आ गया अणा के, थोड़ी थोड़ी परसाद मुजो ई जा खाली। तो भैंसा वेची दो, जो दूध दीरी वाला राखी लो ने बाकी वेचो के। चारो कोन तो अणाए एवरनी जरूरी है कई? ए नाना पीरिया, कई भैंसा वेसा की वात करियो कार तू? भैंसा ए खाली दूध बले राखी मेली कई? नाना, हर साल अणा पांच भैंसा को हात ट्राली खाद खड़े पतरा बरूबर। एक ट्राली पे पतरा लगे लो नी तो हात ट्राली खड़े आपणे खाद। जो आपणे लसण में ने, रायड़ा में ने, गहूं में ने खाद लाखा जो हरा हो वी री है। भैंसा रेगा ई कोन तो खाद लाखवा कोन तो घर में फसला ही नी वेगा। अने बले दूध बले ही कोनी कटे भैंसा, खाद के बले भी है। अरे जीसा, अरे थाकी वाता हुणी ने मारा कान पाकी ग्या। 1 घंटो और भैंसा सराई दूं मु, अबे जाओ थी। अबे मारा बा, मु थाका थी परेशान वई गयो, थी जाओ। भैंसा बके सराजे, कम ती कम 11 बजे ती पेला भैंसा बांधी ने घरे आजे मत, नी तो ध्यान राखजे ना, डबल मोकलूं आपी दपोरा सोड़ा बले। हाँ।